ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግና አንበተ ሰለፍ አክባር እግል ነስተብዴ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ አሳስላ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ከዛናት ነአይሽ እግል ልትሸቄ ወልስነ ለፈግረ በርናምጅ ዲብ 11 ደገጊት ምዴርያት ናቅፋ፣ አፍዐበት ወገንዳዕ ለአንበተ ወራታት ሰኒ ገይስ ክምሰል ሀላ ትጌመመ። መአሰሰት ብትሮል ኤሪትርያ ዲብ መዲነት መንደፈራ ለአዳሌት መአሰሰት ጋዝ፣ ጠለባት ስካን መዳይን ድባርዋ፣ ዐዲ-ኳላ ወመንደፈራ እግል ተአትምም ከደማት ሻፍግ ተህይብ ክምሰል ህሌት ተሐበረ። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ዲብ ለትፈናተ መዳይን ኤሪትርያ ናይ ሰከን ወመአሰሳት አብያት ለቦም መዋጥኒን እግለ መዋጥኒኖም ምሕከ ክራይ አብያት ወደው። ካትብ ሕስር ካርጅየት አሜሪካ ማይክ ፖምፒዮ፣ ቀድየት ቻይና ወመንጠቀት አርክቲክ እበ ለከስስ ምስል ሰብ ስልጠት ዴንማርክ ሀድጋ። ቅያስ ናይላ ምን ክድመት በራ ለገብአት ግማመት አላት ኤሌክትሮኒክስ ዲብ ሰነት 2030 ዝያድ 74 ሚልዮን ሜትሪክ ቶን እግል ትብጻሕ ክምሰል ትቀድር ሰብ መቅደረት ድዋር ሐበረው። ለዐበየ ርእስ አክባር ሰመዕ ጸንሐኩም ተፋሲሉ ዳተለ ልትቀደም። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ አሳስላ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ከዛናት ነአይሽ እግል ልትሸቄ ወልሳኔ ለፈግረ በርናሜጅ ዲብ 11 ደገጊት ምዴርየት ናቅፋ፣ አፍዐበት ወገንዳዕ ለአንበተ ወራታት ሰኒ ገይስ ክምሰል ሀለ ትቀየመ። መዲር ዓም ፈረዕ ሐርስ ወአርድ አሰይድ ሚካኤል ተክኤ እግል ኤሪነ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለዲብ ጸረት መሓበር ዐድ ሹማ፣ ደንጎሎ ለዓል ወሖጺት ምዴርየት ገንዳዕ እግል ልትሸቄ ለትኤተነ ከዛናት ነአይሽ ክምሰል ተመ እንደ ሐበረ፣ ዲብ በያን ማሬት ወአግራዕ ምዴርየት ናቅፋ ወዲብ እዳራት ደዋየሕ ገብገብ ወምህዳፍ ምዴርየት አፍዐበት ህዬ 50 ምእታይት ምነ ሸቅሉ ታምም ክምሰል ሀላ ወድሐ። ለምን 30 አስክ 200,000 ምትር መክዐብ ማይ እግል ልጽበጥ ለቀድር ከዛናት ምን አከዶት ማይ ሲቶ አዳም ወንዋይ ወኬን ዲበ ድዋራት እተ ለገብእ ዐማር ጀራዲንመ ተረት ዐባይ ክምሰል ተህለ እግሉ አፍሀመ። ዲብ አቅሊም መስኡል ፈሬዕ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዐማር ረይ ሻብ ሕሩይ ዮሐንስ እብ ጀህቱ፣ ዲብ በካት ለልትሸቀል ሀላ ከዛናት ነአይሽ እግል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዳፍዖት መትሸርሸር ትርበት ሽቅል ካረሮት ወአሻርዖት ገብእ ክምሰል ሀላ አፍሀመ። ዲበ ለሐልፈው ስስ ወሬሕ እተ አቅሊም፣ ዲብ ሽቅየት ወአስነዮት አክረት ወአሽራት፣ ካረሮት መዳንን ወአስነዮት ዐግምት ለረከዘ ወራታት ክምሰል ሰርገለ እንደ ሐበረ ሻብ ሕሩይ፣ እት ምዴርያት ሽዕብ፣ አፍዐበት፣ ገንዳዕ፣ ፈሮ፣ ገልዐሎ፣ እምህሚሜ ወባጽዕ ህዬ፣ እብ ውሒዝ ለከርበ ዐግምት እብ ቅወት አዳም ወአብዕረት ክምሰል ሰነ ሐበረ። እምበል እሊ፣ ዲብ በቅላ፣ እንድላል ወምዖ አክረት ልትሸቀ ዲብ ሀላ ፈሀም ሐረስቶት፣ ዲብ እዳረት አርድ ዳይመት ወመትነፍዖት ሽፍር ጠቢዐት እግል ልዕቤ ናይ አትፋዝዖት ተእሂል ክምሰል ተሀየባመ ሸርሐ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን አውለት እበ ደንን ወሐይዝ ዝላም አውል ለልትሐረስ ዝያድ 92,000 ሄክታር ምድር ሐርስ ሀላ። መአሰሰት ብትሮል ኤሪትርያ ዲብ መዲነት መንደፈራ ለዳሌት መአሰሰት ጋዝ ጠለባት ስካን መዳይን ድባርዋ፣ ዐዲ-ኳላ ወመንደፈራ እግል ተአርሄ ትከድም ክምሰል ህሌት ተሐበረ። መመቅርሓይ ሽቅል ፈሬዕ መርከዝ ጋዝ መንደፈራ አሰይድ ተስፈማርያም አብርሃ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለዲበ ሐልፈ ወሬሕ ክልኤ ክድመት ለአንበተት መአሰሰት፣ ለቀደም እለ እንቡት ለዐለ ጋዝ እግል ልምልኦ አስክ አስመራ ገዩስ ለዐለው ወሳድፍ ለጸንሐ አደጎት ክምሰል አርሐየ ሐበረ። ዲብ መንደፈራ፣ ድባርዋ ወዐዲ-ኳላ ሐምስ መርከዝ ተውዜዕ ጋዝ ክምሰል ሀላ እንደ ሐበረ አሰይድ ተስፈማርያም፣ ክል ምኖምካ ዲብ ቀበት 25 አምዕል 450 አንቡባት ጋዝ ክምሰል መልኦ፣ ዐውል ህዬ እግል ናይ 13 ኪሎ 325፣ እግል ናይ 15 ኪሎ ህዬ፣ 375 ናቅፋ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እግል አስነዮት ለወራ ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ሰብ መአሰሳት ተውዜዕ እንቡባት ናቅስ መጸነ ሀላ ለልብል ጥርዓን መትነፋዕት እበ ለከስስ አሰይድ ተስፈማርያም፣ እንቡባት እብ ዋጅብ እንደ ትመልአ ወትመዘና ዲብ መራክዝ ተውዜዕ ክምሰል ልትከሬ እንደ ሐበረ፣ መትነፋዕት ምን መራክዝ ተውዜዕ ጋዝ ነስኡ ዲብ ህለው፣ ሚዛኑ እንዴ ደለው እግል ልትከቦቱ አትፋቀደ። ለመርከዝ ጋዝ ጠለባት ጣቀት ሸዐብ እግል አትመሞት ወዲ ለሀለ ጅህድ ለለአትናይት ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ መዲር ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ ሕዝቅያስ ውበት፣ ለሀላ መሐገዝ እግል ልትመም እግል ልትከደም እግሉ ክምሰል ወጅብ አትፋቀደ። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ዲብ ለትፈናተ መዳይን ኤረትርያ ናይ ሰከን ወመአሰሳት አብያት ለቦም መዋጥኒን ምሕኬ ክራይ አብያት ወዱ ህለው። ተፋሲሉ ምን ዓሸ ዑስማን። እት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ዲብ ለትፈናተ መዳይን ኤረትርያ ናይ ሰከን ወመአሰሳት አብያት ለቦም መዋጥኒን እግል ጅሃቶም ምሕኬ ክራይ አብያት ወደው። እብ አሳስ እሊ ዲብ ቩፐርታል ጀርመን ለትነብር ዓይለት መርሑም ክዳኔ ይሕደጎ ዲብ አርበዐተ አስመራ እግል ክልኤ ሰብ እጃር፣ ዲብ ማይጭሆት እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ስካን መዲነት ቩፐርታል አሰይድ ተወልደ ቴድሮስ ምስል ጼዋሁ ዲብ ፍራንክፈርት ለትነብር ፍረወይኒ ክዳኔ ዲብ ቀሐውታ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ ፍራንክፈርት ለትነብር አሰይደ ለተብርሃን ባሻይ ገረንሴ ተስፋማርያም ዲብ ተረ እምኒ እግል ሐቴ ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ ሳምሐዎም። ሕድ እበ ሸብህ ዲብ ፍራንክፈርት ለነብሮ አሰይድ ወልደምካኤል ከሰቴ ምስል ጼዋሁ አሰይደ አክበረት ሐየሎም፣ ዲብ ባጽዕ እግል ሐቴ ዓይለት ናይ ስስ ወሬሕ፣ ዲብ ሆላንድ ለነብር አሰይድ ሀይሌ ገብረምካኤል፣ ዲብ ስነይ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ እት መንደፈራ እግል ሐቴ በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ ሲያትል አሜሪካ ለትነብር አሰይደ ንግስቲ ተስፈማርያም ምስል ጼዋሃ መርሑም ሀብተምካኤል ገብረስላሴ፣ ዲብ አስመራ ገዛባንዳ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ ክራይ ጠለቀዎም። ምን ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ሽዌደን እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ ኖርወይ ለትነብር ሉቺያ ዮሃንስ፣ ዲብ ዐዲ ኳላ እግል መአሰሰት ለትአጀረት ቤታ ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ኖርወይ ለነብር አሰይድ መብራህቱ አርአያ ምስል ጼዋሁ አሰይደ ገነት ዑቅቤ፣ ዲብ ቀሐውታ ዲብ ህሌት ቤቶም እግል ለአጀረያ ክልኤ ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዲብ ትሮንድሃይም ኖርወይ ለትነብር አዜብ ክዳኔ ምስል ዲብ ዐድ ወካርጅ ለህለው ሐዋ ወሐዋታ፣ ዲብ ሰምበል እግል ሰለስ ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከው። እብ ጀሀት ብዕደት ልጅነት ወጠን መዲነት ሙንሸን ጀርመን፣ ምስል ኤረትርዪን ስካን ለመዲነት እብ መናሰበት 20 ጁን እተ ወዴታ ፊቃዶ ሹሀዳ፣ እት ረአስለ እግል ራዐዮት ሐምስ ዓይለት ለነስአወ መባደረት 1400 ዩሮ ሰዳይት እግል ዓይላት ሹሀዳ ልትበረዕ እት ህለው፣ ዓይለት መርሑም ዘርእዝጊ ግደይ ወመርሑመት ፍቃዱ ቀለታ 1000 ዩሮ እግል ውላድ ሹሀዳ ትበረዐት። አክባር ካርጅ። ካትብ ሕስር ካርጅየት አሜሪካ ማይክል ፖምፔዮ፣ ቀድየት ቻይና ወመንጠቀት አርክቲክ እበ ለከስስ ምስል ሰብ ስልጠት ዴንማርክ ሀድጋ። እት ዮም 21 ወርሕ ሰቦዕ ዲብ ብሪጣንያ ዝያረት ለወዳ ወዚር ካርጅየት አሜሪካ፣ ዮም 22 ወርሕ ሰቦዕ ዲብ መዲነት ኮፐንሃገን እንዴ ጌሳ፣ ምስል ርኢስ ውዘራእ ዴንማርክ ወብዕዳም ውቁላም ሰብ ስልጠት ናይለ ዐድ ህድግ ወዳ። ምናታ ተፋሲል ናይለ ህድግ አስክ እለ ኢትወድሐ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ካትብ ካርጅየት አሜሪካ ማይክል ፖምፔዮ ምስል ሰብ ስልጠት ግሪንላንድ ዲብ ሕድ ለትሸብህ ቀድየት እግል ልህደግ ክምሰልቱመ እሙር ሀላ። አሜሪካ ጀዚረት ግሪንላንድ እግል ትዛቤ ለህሌት እግለ ንየት ምን ሕኩመት ዴንማርክ መቃወመት ክምሰል ሳደፈታ ተቃሪር ለአፍህሞ። ቅያስ ናይለ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ምን ክድመት በረ ትገብእ ለጸንሐት ግማማት ኤሌክትሮኒክስ ዲብ ሰነት 2030 ዝያድ 74 ሚልዮን ሜትሪክ ቶን እግል ትብጸሕ ክምሰል ትቀድር ሰብ መቅደረት ድዋር ሐበረው። እሊ ዕልብ እሊ ምነ ለሐልፈያ 5 ሰነት እብ ዝያድ 21 ምእታይት ክምሰል ወሰከ ተቃሪር እት ለሐብሮ፣ እብ ፍንቲት ዲብ ማይ ለለአጀርያ ክስሐ ክቡድ ክምሰልቱ አፍሀመው። እብ አሳስ ለተቃሪር፣ ዲብ ሰነት 2019 ሐድ 54 ሚልዮን ሜትሪክ ቶን ግማመት ኤሌክትሮኒክስ ክምሰል ሰጀለት ተአመረ። መትነፍዐት አላት ኤሌክትሮኒክስ ዲብ ለዐቤ መጽእ ሰበት ሀለ፣ ቅያስ ግማመት እግል ልንቀስ ለሀለ በክት ሑድ ክምሰልቱመ ልትሐበር። እምበል እሊመ፣ ምነ እብ ሐዲስ ለልትሰኔ ቅያስ ግማመት እብ ሐዲስ ለኢልትሸቄ ሰበት በዝሕ መደረቱ ዲበ ትመጽእ አውቃት ቀላል ክምሰል ኢትገብእ ሰብ መቅደረት ለሐዝሮ። ማሌ ላሊ ዮም 21 ወርሕ ሰቦዕ ዲብ ግንራሪብ አላስካ አሜሪካ 7.8 ሬክተር ለቅያሱ ርዕዳይ ምድር ሳደፋ። እበ ብቆት ጠቢዐት ዲብ አርወሐት አዳም ለጀሬት መደረት ምንመ አለቡ ዲብ ማል ላኪን ደማር ክምሰል ጀሬት ሰብ ስልጠት አሜሪካ ሐበረው። ለርዕዳይ ምድር ብቆት ሱናሚ እግል ኢልሰብብ ፈርሀት ሰበት ከልቃ፣ እዕላን ብጽዐ ፋግር ምንመ ዐለ ሐረ ላኪን ለፈግረ አዋጅ መደጋግ ናይለ ብቆት ክምሰል ትረፈዐ ተአመረ። ዲበ ባካት ርዕዳይ ሐር እግል ልሳድፍ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ዕልም ምድር አሜሪካ እንዴ ሐበረው፣ ስካን ዲብ ሐረከቶም መደጋግ እግል ሊደው ክምሰል ወጅቦም አትፋቀደው። ናይ ዮም ፈጅር አክባር ዐድ ወካርጅ ዲብለ ታሙ ሀላ።